بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ناظرین، آز کرو أسۍ تُہنٛدِس خدمتس منٛز ترٛٮ۪ن بیٚنٮ۪ن ہٕنٛز اکھ دلچسپ کہانی پیش۔ واریاہ مزٕدار دٔلیٖل چھِ یہِ۔ تہٕ دٔلیٖل شروٗع کرنہٕ برونٛہہ چھِ میٲنۍ یِہوٚے گُزٲرِش، اگر تُہۍ دٔلیٖل چھِو بوزان، اگر کٲنٛسہِ چینل چھِ سبسکرایب کرنٕے، سُہ کرِ چینل سبسکرایب، تہٕ بیٚیہِ آسن یہِ سٲنۍ یہِ دٔلیٖل یعنی کہِ ویڈیو لایک کران، تہٕ بیٚیہِ ٲسۍتو کم سے کم کمینٹ اتھ پٮ۪ٹھ لیکھان۔ کمینٹ لیکھِو، أسۍ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِ یہِ دٔلیٖل بوزان، اسہِ چھا مزٕ یِوان یہِ دٔلیٖل بوزنس، نہ چھا یِوان، تہٕ بیٚیہِ کمہِ ٹائپ ہٕچ دٔلیٖل چھو تۄہہِ پسند۔ تہٕ وۄنۍ کرو أسۍ دٔلیٖل شروٗع۔ دپان، یہِ اوس اکھ مُلک اکھ، یہِ چھِ واریاہ پرٛٲنۍ دٔلیٖل۔ أتھۍ مُلکس منٛز اوس اکھ شخصا اکھ روزان۔ کیٛاہ اوس روزان؟ اکھ شخصا اکھ اوس أکِس مُلکس منٛز روزان۔ دپان، یہِ اوس کران بِچار مٔزوٗرۍ، ایٖماندٲری ہٕنٛز مٔزوٗرۍ اوس کران، محنت اوس کران، تہٕ حلحالُک رِزق اوس پننٮ۪ن بچن دِوان۔ بچہِ کیٛاہ ٲسۍ أمِس؟ أمِس آسہٕ کورِ ترٛےٚ، یِمنٕے اوس یہِ پالان۔ دپان، یِم آسہٕ ترٛےٚ کورِ، أکِس کورِ اوس ناو حنا، بیٚیِس اوس ناو ہیمال، تہٕ بیٚیِس اوس ناو زریٖن، یعنی کہِ زریٖنہ۔ ترٛےٚ کورِ آسہٕ أمِس۔ یۄس یہِ ہیمال تہٕ حنا ٲس، یہِ ٲس سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت، یِم آسہٕ دۄنوَے خوٗبصوٗرت۔ یۄس یہِ زریٖنہ ٲس، یہِ ٲس نہٕ تیٖژ خوٗبصوٗرت بِچٲر کینٛہہ۔ دپان، یِم ہُم بیٚنہِ زٕ آسہٕ، یِم آسہٕ أمِس کہلاوان۔ حسد اوسُکھ نہٕ أمۍ سُنٛد کینٛہہ، بلکہِ کہلاوان آسس۔ یِم آسہٕ أمِس دپان، گڑا ژٕ چھکھ کرٛہٕنۍ، گڑا ٲسٕکھ دپان، ژےٚ چھے نہٕ شکلٕے، یِتھے کٲٹھۍ چھِس مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ پامہٕ دِوان، کہلاوان ٲسِس۔ بہرحال، دپان، دۄہا دۄہا چھُ گژھان تہٕ یِم گٔے بجہِ۔ دپان، ییٚلہِ یِم واریاہ بالینگ گٔیہِ تہٕ اکہِ دۄہ بیوٗٹھ یہِ نیٚبرٕ کنہِ، یِہُنٛد یہِ مول، یِہُنٛد یہِ بابہٕ صٲب نیٚبرٕ کنہِ چارپایہِ پٮ۪ٹھ، تہٕ یہِ چھُ سونٛچان، دپان چھُ، میانہِ خۄدایا، مےٚ گٔے کورِ بالینگ تہٕ وۄنۍ کرٕ ہا بہٕ یِمن خانٛدر، مگر مےٚ چھُنہٕ یِونٕے کانٛہہ برس تل کورِ مانٛگہِ، بہٕ کرٕ ہا یِمن خانٛدر۔ چھُ یہِ یِتھے کٲٹھۍ سونٛچان واریاہس ٹایمس۔ دپان، اکہِ دۄہ انہِ یِم کورِ ترٛےٚ، دوٚپنکھ، میانیو کوریو، ؤلِو تُہۍ مےٚ نِش۔ یِم وۄستہٕ آیہِ أمِس برونٛہہ کُن، دوٚپُس، ون سا بابہٕ صٲب، کیٛاہ؟ دوٚپنکھ، تُہۍ کٔرِو پنٕنۍ مہرازٕ پانے تلاش پننہِ خٲطرٕ۔ پننہِ خٲطرٕ کٔرِو تُہۍ پنٕنۍ پنٕنۍ مہرازٕ پانے تلاش۔ دپان، یِمو ژھُن کلہٕ بۄن کُن۔ کیٛاہ ژھُنُکھ؟ کلہٕ بۄن کُن۔ تہٕ دپان، یہِ اکھ ؤژھ أمِس، یہِ زِٹھ اکھ، ییٚمۍ سُنٛد ناو اوس حنا، یہِ ؤژھٕس، دوٚپنس، بابہٕ صٲب، أسۍ کِتھ کٲٹھۍ کرو پنٕنۍ مہراز پانے تلاش پننہِ خٲطرٕ؟ أمۍ دوٚپُکھ، بہٕ ونہو کِتھ کٲٹھۍ چھُ کرُن، پٔکِو سا مےٚ سۭتۍ۔ دپان، أمۍ تُجہِ تہٕ نِیَن أکِس جنگلس منٛز۔ کیٛاہ نِیَن؟ أکِس جنگلس منٛز۔ دپان، ییٚلہِ جنگلس منٛز نِیَن، دپان، أمۍ أنۍ یارِ کُلۍ ترٛےٚ، لۄکٕٹۍ دوپھ ترٛےٚ، دوٚپنکھ، درٛیٹھِو سا پننیو اتھو یِم ترٛٮ۪نوَے۔ دپان، یِم گٔے تہٕ درٛیٹھِکھ ترٛٮ۪ن جاین ترٛےٚ یارِ کُلۍ۔ ییٚلہِ یِم درٛیٹھِکھ، آبا وابا دیُتھکھ تہٕ ؤتھۍ آیہِ گرٕ۔ دپان، گرٕ ییٚلہِ آیہِ تہٕ أمۍ دوٚپُکھ، بِہِو وۄنۍ ژھۄپہٕ کٔرِتھ، تہٕ وۄنۍ چھُنہٕ یہِ ونان یِمن کِہینۍ۔ دپان، یوٗت کال ؤری گوٚو بیٚیہِ۔ کیٛاہ گوٚو ؤری؟ وُہٕرۍ دوٚپ أمۍ یِمن، دوٚپنکھ، ؤلِو سا تُہۍ جنگلس منٛز۔ دپان، أمۍ تُج مکژٕ ترٛےٚ سۭتۍ، یعنی کہِ تبرٕ ترٛےٚ یا مکژٕ ترٛےٚ تُجکھ سۭتۍ، دوٚپنکھ، پٔکِو سا مےٚ سۭتۍ۔ مےٚ چھُو تۄہہِ ووٚنمُت، تُہۍ کٔرِو پنٕنۍ مہرازٕ پانس کِتھۍ پانے تلاش۔ ؤلِو، سُہ وقت ووت آز۔ دپان، تُجن تہٕ نِیَن جنگلس منٛز۔ مگر یِم کورِ گٔے پریشان، یِم چھِ دپان، یہِ کیٛاہ چھُ اَسہِ یہِ بابہٕ صٲب ونان؟ دپان، ییٚلہِ جنگلس منٛز واتناین، اتہِ دِژٕکھ نظر، یِم یارِ کُلۍ ترٛےٚ یِمو رُوۍمٕتۍ ٲسۍ، یِم ٲسۍ واریاہ بٔڑۍ گٔمٕتۍ۔ کیٛاہ ٲسۍ گٔمٕتۍ؟ بٔڑۍ، یِمن آسہٕ بنیمژٕ بجہِ یارِ۔ دپان، بہرحال، یہِ ووٚتھ یِمن، دوٚپنکھ، ژٔٹِو سا، اکھ اکھ یارِ کُل ژٔٹِو، ییٚمۍ یُس یارِ کُل روومُت چھُ، سُہ ژٔٹِو پنُن پنُن یارِ کُل۔ یُکُن یُکُن یارِ کُل پیٚیہِ، ییٚمۍ سُنٛد یارِ کُل یتھ اندس کُن پیٚیہِ، سُہ گٔژھِن تپٲری پنُن مہراز ژھانڈنہِ۔ کُس چھُ ونان؟ یہِ چھُ ونان یِمن مول۔ بہرحال، مٲلۍ سُنٛد حُکُم، یِم آسہٕ مٲلۍ سُنٛد حُکُم مانان۔ دپان، یۄس یہِ بٔڑ اکھ ٲس، حنا، أمۍ تُج مکٕژ، یہِ چھِ ژٹان یٲر، یہِ پیٚیہِ اکہِ سایڈٕ۔ یہِ پیٚیہِ یٲر، پیٚیہِ کُنہِ نتہٕ کُنہِ سایڈٕ، اکہِ سایڈٕ پیٚیہِ۔ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ پیٚیہِ اکہِ سایڈٕ، یُس اتھ علاقہٕ بُتھِ اوس، أمۍ ووٚن أمِس، دوٚپنس، نیر سا امی سایڈٕ ژٕ۔ یُس مکان ژےٚ، یُس، مطلب، شہر ژےٚ بُتھِ یی، چاہے گام یی یا بُتھِ، یُس مکان بُتھِ یی ژےٚ، ژٕ أژۍزِ توٗرۍ تہٕ تٔتی وُچھۍزٮ۪ن ژٕ پنُن مہراز۔ یہِ ؤژھ تہٕ درٛاے۔ کیٛاہ؟ ؤژھ تہٕ درٛاے۔ دپان، یہِ چھِ پکان وۄنۍ، تہٕ أمۍ ووٚن ہُمِس، دوٚپنَس، "ژَٹ سا ژٕ وۄنۍ پَنُن یارِ کُل۔" دوٚیمہِ أکِس، ییٚمہِ سُنٛد ناو اوس ہیمال، أمۍ ژوٚٹ یارِ کُل، یہِ تہِ پیوٚو أکِس سایڈَس۔ یہِ تہِ پیوٚو اَکہِ سایڈٕ۔ دوٚپنَس، "پَکھ سا ژٕ اَپٲری، یُس شخص ژےٚ بٕتھِ سَمکھی کُنہِ جایہِ، یُس شخص ژےٚ بٕتھِ سَمکھی، یا یُس تہِ کانٛہہ نفر ژےٚ بٕتھِ سَمکھی، تٔتی گژھِ چون مہراز تلاش۔ ژٕ وٕچھکھ تٔتی پَنُن مہراز سَمکھی ژےٚ، ژٕ گژھ سا توٗرۍ۔" أمۍ دوٚپُس، "چلو ٹھیٖک چھُ۔" درٛاے یہِ اَپٲرۍ اَمہِ سایڈٕ۔ یۄس یہِ ترٛیٚیِم اَکھ ٲس، أمۍ یُتھُے یارِ کُل ژوٚٹ، یہِ پیوٚو جنٛگلَس کُن، یہِ کُن یارِ آسہٕ۔ کیٛاہ پیوٚو؟ جنٛگلَس کُن۔ أمۍ دوٚپ أمِس، "نیر سا ژٕ جنٛگلَس کُن"، لۄکچہِ أکِس، کیٛازِ ییٚمِس نہٕ یہِ شکل صوٗرت ٹھیٖک ٲس کینٛہہ، ییٚمِس سُہ ناو اوس زٔریٖن۔ دوٚپنَس، "ژھانٛڈ سا ژٕ پَنُن مہرازٕ أتھۍ جنٛگلَس منٛز۔" دَپان، یہِ چھِ أتھۍ جنٛگلَس منٛز۔ یِم یُتھُے ہُتہِ، ہُمۍ تہِ ٲسۍ قدم 10-30 کٔڑمٕتۍ، ہُمۍ تہِ ٲسۍ قدم 10-30 کٔڑمٕتۍ، ییٚمۍ تہِ ٲسۍ قدم 10-30 کٔڑمٕتۍ، أمۍ کوٚر یِمَن ترٛٮ۪نوٕنی آلو بیٚیہِ واپس، دوٚپنَکھ، "پَتھ پھیٖرِو۔" دَپان، یِم آیہِ ترٛٮ۪نوَے واپس۔ دَپان، ییٚلہِ یِم واپس آیہِ، أمۍ دوٚپُکھ، "پٔکِو سا گۄڈٕ تُہۍ گَرٕ۔" دَپان، واتناین گَرٕ۔ دَپان، گَرٕ ییٚلہِ واتناین، دوٚپنَکھ، "وٕنکیٚس مہٕ گٔژھِو تُہۍ کینٛہہ، تُہۍ گٔژھِو صُبحس، مگر وَتھ چھو تۄہہِ پَیی۔" دوٚپہَس، "ٹھیٖک حظ چھُ۔" دَپان، یِمو کوٚر راتَس آرام، مگر یِم چھِ وۄنۍ أکِس اَکھ دِوان بیٚیہِ پامہٕ۔ ہُہ چھُ ہُمِس دَپان، "ہَتَے، میون کُل یُس اوس، سُہ پیوٚو اَکہِ سایڈٕ، بہٕ ہَے گژھٕ تُکُن پَنُن مہراز ژھانٛڈنہِ۔" دوٚیِم اَکھ تہِ چھِ دَپان، "میون پیوٚو أکِس بٔستی کُن، بہٕ تہِ گژھٕ تَپٲرۍ۔" یِم چھِ ہُمِس دَپان، "چون پیوٚو جنٛگلَس کُن، ژٕ کیٛاہ اَنَکھ جنٛگلہٕ منٛز کُس مہراز؟ تَتہِ آسہِ جِن کانٛہہ ژےٚ پرٛاران، تَتہِ آسی ژےٚ کانٛہہ ہاپُت پرٛاران یا کانٛہہ جانوَر پرٛاران۔" یِم چھِ أمِس یِمَے پامہٕ دِوان۔ دَپان، ییٚلہِ صُبحَس گاش آو، تہٕ أمۍ کَجہِ یِم، دوٚپنَکھ، "نیٖرِو سا روان۔" دَپان، درٛاے یِم ترٛٮ۪نوَے بیٚنہِ۔ دَپان، یۄس یہِ زِٹھ اَکھ ٲس، یہِ چھِ پَکان وۄنۍ۔ دَپان، یہِ چھِ پَکان پَکان، یہِ وٲژ أکِس شہرَس منٛز، یُس اَتھ منٛز گۄڈٕنیُکُے گَرٕ آو، تہٕ یہِ گٔے أتھۍ یِمَن برٛانٛدَس تَل کھڑا۔ أمۍ کوٚر یِمَن دَستَک دَروازَس۔ دَپان، اَتہِ درٛایہِ زٔنیا اَکھ۔ ییٚلہِ یہِ زٔنۍ اَتہِ درٛایہِ، أمۍ پرٛزنٲو یہِ۔ کیٛاہ؟ کٔمۍ؟ اَمہِ زَنہِ پرٛزنٲو یہِ۔ أمۍ دوٚپُس، دوٚپنَس، "ژٕ ما چھَکھ فَلٲنۍ، فَلٲنۍ سٕنٛز کوٗر؟" دوٚپنَس، "اَوا۔" دوٚپنَس، أمۍ کٔرۍ أمِس نالہٕ مٔتۍ، یہِ چھِ أمِس مۄنہِ تہٕ میٖٹھۍ کَران۔ یہِ کۄس؟ یہِ أمِس ماس اَتٮ۪ن بَسان۔ کیٛاہ أمِس بَسان؟ ماس۔ أمۍ ییٚلہِ اَندَر ژٲنۍ، دوٚپنَس، "ژٕ کَتہِ یور؟" أمۍ ووٚن أمِس پَنُن داستان۔ دوٚپنَس، "یِتھ کٲٹھۍ ووٚن بابہٕ صٲبَن۔ تٔمۍ ووٚن، دوٚپُن، پَنُن مہراز کٔرِو پانَے تلاش تہٕ یُس مکان ژےٚ بٕتھِ یی، ژٕ گٔژھ توٗرۍ۔" أمۍ پوٚر شُکُر خۄدایَس کُن۔ دوٚپنَس، "شُکُر الحمدللہ،" شُکُر پوٚرُن خۄدایَس کُن کہِ "مےٚ چھِ پنٛنی بیٚنہِ ہٕنٛز کوٗر یور آمٕژ، یۄس بہٕ نۄش بَناوَن۔" أمۍ دوٚپُس، دوٚپنَس، "بہٕ چھَسٕے ژےٚ ماس، ژٕ زانَکھ نہٕ مےٚ شاید کینٛہہ۔" ییٚلہِ ناو ووٚننَس، أمۍ دوٚپُس، "اَوا، مےٚ ٲس موج وَنان،" کیٛازِ یہِ ٲس نہٕ اور گٔمٕژ کینٛہہ، بَچپَنَس منٛز ٲسمٕژ گٔمٕژ، أمِس اوس تھوڑا یاد۔ دوٚپنَس، "یُس ژےٚ سۭتۍ پَران اوس، تَمہِ دۄہ گِنٛدان اوس ییٚتہِ، ییٚلہِ ژٕ یور ٲسٕکھ یِوان، سُہ زانہِ ہا نا، سُے چھُ میون لٔڑکہٕ۔" دَپان، أمۍ ییٚلہِ یہِ وُچھ، تٔمِس اوس ناو سلام۔ یہِ گٔے سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ دوٚپُن، "ہے، یہِ چھُ مےٚ بچپنُک، مطلب، یہِ چھُ مےٚ ماستُر بوے، مگر بچپنُک سٲتھی۔ بہٕ ییٚلہِ یور ٲسٕس یِوان، یہِ اوس مےٚ سۭتۍ آسان ییٚتہِ، أسۍ ٲسۍ گِنٛدان، مطلب، یَتھ گامَس منٛز ٲسۍ گِنٛدان، اَسان ٲسۍ۔" تہٕ أمۍ تہِ پوٚر شُکُر خۄدایَس کُن تہٕ بہٕ لٔجِس پنٛنِسٕے گَرَس منٛز۔ یہِ تہِ اوس یہِ سلام سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت۔ دَپان، أمۍ کٔر کٲم تہٕ یہِ ؤژھ تہٕ آیہِ وۄنۍ واپس، درٛایہِ اَتہِ واپس۔ دَپان، یوٗت کال یۄس حِنا ٲس، سۄ تہِ ٲس پنٛنہِ وَتہِ درٛٲمٕژ۔ دَپان، سۄ وٲژ أکِس جایہِ، اَتہِ وٕچھ أمۍ کیوٗر اَکھ۔ یہِ رُکے اَتھ کیٖرِس نِش، اَتہِ گٔے زَنان مۄہنِوِ اَکھ کھڑا۔ کیٛاہ گٔے؟ زَنان مۄہنِوِ اَکھ گٔیہِ کھڑا۔ أمۍ ووٚن أمِس، دوٚپنَس، "گوٚبریا، کیٛاہ دٔلیٖل؟" أمۍ دوٚپُس، "مےٚ لٔج ترٛیش، بہٕ چَمہٕ ہا ترٛیش۔" یہِ ٲس کیٖرِ منٛز آب کھارنٕے، أمۍ پِلنوو أمِس وۄنۍ، گِلاس اوسا سۭتۍ یا کانٛہہ لوٹا ووٹا اوسا، دِژنَس ترٛیش۔ دوٚپنَس، "ژٕ وَن تہٕ مےٚ، ژےٚ کوٚت چھُے گژھُن؟ ژٕ کَتہِ چھَکھ آمٕژ تہٕ روزان کَتہِ چھَکھ؟" أمۍ ییٚلہِ أمِس پَنُن ایڈرَس ووٚن، أمۍ تہِ رٔٹ یہِ نالہٕ مَتہِ۔ دوٚپنَس، "یۄس چٲنۍ موج ٲس، سۄ ٲس مےٚ وٮ۪س۔" کیٛاہ ٲس مےٚ؟ "سۄ ٲس مےٚ وٮ۪س۔ تہٕ ژٕ کِتھ کٔنۍ یور؟" أمۍ ؤنۍ أمِس پَنٕنۍ دٔلیٖل، مےٚ کیٛاہ چھُ بابہٕ صٲبَن ووٚنمُت، بہٕ کیٛاہ کَرنہِ چھَس درٛٲمٕژ۔ ہُمۍ تہِ پوٚر شُکُر خۄدایَس کُن، دوٚپنَس، "مےٚ چھُ گَرِ لٔڑکہٕ تہٕ ژٕ وٲژٕکھ مےٚ۔ مےٚ چھَکھ ژٕ تسلیٖم نۄش، ژٕ کَرٮ۪کھ سانی، چون رِشتہٕ گژھِ سانی میٛٲنِس نیٚچوِس سۭتۍ۔" أمۍ نی یہِ گَرٕ، أمۍ ییٚلہِ یہِ وُچھ، یہِ تہِ بَڑٕ خوٗبصوٗرت۔ أمِس کیٛاہ اوس ناو؟ أمِس اوس ناو سُلطان، أہٕنٛدِس نیٚچوِس۔ یہِ تہِ گٔے سٮ۪ٹھاہ خۄش تہٕ أمۍ تہِ پوٚر شُکُر خۄدایَس کُن۔ اچھا، یہِ تہِ درٛایہِ وۄنۍ اَتٮ۪ن۔ کیٛاہ درٛایہِ؟ یہِ تہِ ییٚلہِ اَتہِ درٛایہِ تہٕ چھِ یہِ تہِ وۄنۍ گَرٕ کُن پَکان۔ یۄس یہِ ترٛیٚیِم اَکھ ٲس، زٔریٖنہٕ، أمِس کوٚت چھُ گژھُن؟ أمۍ سُنٛد کُل چھُ پیوٚمُت جنٛگلَس کُن۔ یہِ چھِ أتھۍ جنٛگلَس منٛز بِچٲر ژھانٛڈان۔ ہُم زٕ واژٕ گَرٕ، ہُم زٕ واژٕ گَرٕ، یِمو ووٚن پنٛنِس بابہٕ صٲبَس، دوٚپہَس، "اَسہِ حظ وُچھ پَنُن پَنُن مہراز، اَسہِ کَتہِ گژھِ خانٛدر۔" مگر یِم چھِ سٮ۪ٹھاہ خۄش دۄنوَے۔ وۄنۍ چھِ یِم پرٛاران ہُمِس بیٚنہِ، مگر سۄ بیٚنہِ آیہِ نہٕ وٕنہِ واپَس کِہیٖنۍ۔ یِم چھِ وۄنۍ بیٚنہِ زٕ أکِس اَکھ مذاق کَران، دَپان چھِس، "تَے سۄ گٔے جنٛگلَس منٛز، تَتہِ کیٛاہ آسہِ جنٛگلَس منٛز؟ تَتہِ آسہِ بھوٗت، تَتہِ آسن جِن، تٔمِس سَمکھِ سُے، بیٚیہِ کیٛاہ آسٮ۪س؟" بہرحال، یِم تھاووکھ أتی۔ دَپان، ہُہ ییٚلہِ اَتھ جنٛگلَس منٛز پَکان چھِ، مگر أمِس گوٚو نہٕ اَتہِ نظرِ کِہیٖنۍ۔ أتھۍ سۭتۍ چھِ سونٛچان، دَپان چھَس، "خۄدایا، وۄنۍ کوٚت گژھٕ بہٕ؟ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ ہُپٲرۍ چھُم بابہٕ صٲبَن ووٚنمُت، یہِ جنٛگلٕے چھُنہٕ مۄکلان۔" یہِ چھِ پَکان، أمۍ وٕچھ اَتہِ پٲڑ اَکھ بَنٲیِتھ، مگر یِہوٚے پٲڑ وٕچھِن لٔکرِ ہِنٛز سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت پٲڑ۔ کیٛاہ وٕچھِن؟ سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت پٲڑ۔ یہِ گٔے اَتھ نزدیٖک۔ ییٚلہِ یہِ اَتھ نزدیٖک گٔے، أمۍ ترٛوو اَتھ وارٕ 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 دروازٕ یَلہٕ، مگر اَتہِ اوس نہٕ أنٛدرٕ کَنۍ کٕہٕنۍ۔ أمۍ دِژایہِ کرٛٮ۪کہٕ زٕ ژور، مگر اَتہِ گٔے نہٕ آواز واپس، آلو گوٚو نہٕ واپس کِہیٖنۍ۔ أمِس پیٚیہِ نظر، أمۍ وٕچھ اَتہِ دارِ پٮ۪ٹھ کاو اَکھ بِہِتھ۔ اَکھ جانور، کرٛہُن سیٛاہ ہیوٗ جانور وٕچھُن، کاوٕ سٕنٛزِ شکلہِ منٛز وٕچھُن اَتھ دارِ پٮ۪ٹھ بِہِتھ۔ أمۍ ییٚلہِ اَتٮ۪ن یہِ جانور وٕچھ، تہٕ أمۍ ہیوٚت وۄنۍ واپس نیرُن، دوٚپُن، "بہٕ نیرٕ واپس۔" یہِ ییٚلہِ واپس ہیوٚت أمۍ دروازس کُن قدم ترٛاوُن، اَتہِ گٔے آواز۔ دوٚپنَس، "ژٕ کوٚت درٛایَکھ واپس؟ پَتھ پھیر۔" أمۍ ییٚلہِ نظر دِژ، أمۍ وٕچھ یہِ کاو کَتھٕ کران۔ یہِ گٔے حٲران۔ کیٛاہ گٔے؟ حٲران۔ یہِ گٔے پریشان، دوٚپُن، "خۄدایا، مےٚ چھُ گۄڈٕنِکہِ لٹہِ وُچھمُت جانور کتھٕ کران، یُس زن کاوٕ سٕنٛزِ شکلہِ پٮ۪ٹھ چھُ۔" یہِ پھِر وۄنۍ واپس، یہِ گٔے أمِس نزدیٖک۔ أمۍ دوٚپُس، "کیٛاہ دٔلیٖل؟ ژٕ کیٛاہ کرنہِ آیکھ یور؟ ژٕ کیٛاہ کرنہِ آیکھ یور تہٕ واپس کیٛازِ درٛایکھ؟" أمۍ ؤنۍ أمِس کاوس دٔلیٖل، دوٚپنس، "بہٕ چھَس فلٲنی شہرٕچ روزن واجِنۍ، مےٚ چھُ مٲلۍ یِتھ کٔنۍ تھوٚمُت شرط، ترٛےٚ بیٚنہِ آسہٕ اَسہِ، تِم گٔے پَنُن پَنُن مہراز ژھانٛڈنہِ تہٕ وۄنۍ آیَس بہٕ، بہٕ تہِ چھَس ژھانٛڈان پَنُنُے مہراز۔ تٔمۍ دوٚپ مےٚ مٲلۍ، یَتھ گَرَس منٛز ژٕ گۄڈٕنٮ۪تھ اَژَکھ، تٔتی آسہِ چون مہراز۔ بہٕ ہسا ژایَس یور، مگر ییٚتہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ۔ بہٕ گٔیَس اَوَے پریشان، مےٚ دوٚپ، بہٕ نیرٕ واپَس۔" أمۍ دوٚپُس، "پریشان مہٕ گژھ کینٛہہ، اگر ژٕ وَنَکھ، ژٕ کَر مےٚ سۭتۍ خانٛدر، بہٕ کَرٕ ژےٚ سۭتۍ نِکاح۔" یہِ گٔے حٲران۔ دوٚپُن، "یہِ چھُ کاو اکھ، جانور اکھ، بہٕ کیٛاہ کرٕ أمِس سۭتۍ نِکاح؟" بہرحال، أمۍ ییٚلہِ أمِس میچھِ اصٕل اصٕل کتھٕ ونہِ، تہٕ أمۍ تہِ کوٚرُس آنکار، دوٚپنس، "چلو، ٹھیٖک چھُ، چلو، ٹھیٖک چھُ۔" دپان یہِ درٛایہِ، دپان أمۍ کاون دِژٕس کرٛٮ۪کھ، دوٚپنس، "بہٕ کرے چون اِنتظار، بہٕ کرٕ چون اِنتظار ییٚتی۔" دپان یہِ تہِ ؤژھ تہٕ درٛاے۔ دپان ییٚلہِ یہِ درٛاے، یہِ تہِ ییٚلہِ گرٕ وٲژ، تہٕ ہُمو بیٚنیو ترٛووُس اسُن۔ یہِ مول ووٚتھ یِمن، دوٚپنس، "وَن سا کیٛاہ؟" ہُمو چھُ پنُن پنُن أمِس ووٚنمُت، "اَسہِ کَتہِ کَتہِ ژھوٚڑ پنُن مہراز۔" أمِس دوٚپُن، أمۍ دوٚپُس، دوٚپنس، "مےٚ تہِ ژھوٚڑ پنُن مہراز، میون مہراز تہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت۔" مگر أمِس ما چھُ کِہیٖنۍ سمکھیومُت بِچارِ؟ بہرحال، یہِ بُزرگ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش، دوٚپُن، "میانیو کورٮ۪و کوٚر پنٕنۍ مہرازٕ پانے پسنٛد، یِمن سۭتۍ یِم خانٛدر کرن۔" بہرحال، دپان، زٕ ترٛےٚ دۄہ گٔے منٛزٕ، یہِ ووت یِمن، دوٚپُن، "بہٕ کرٕ ہا یِمن آزمٲیِش۔ یِمو یہِ پنٕنۍ پنٕنۍ مہرازٕ، مطلب، پسنٛد کٔرۍ، بہٕ وٕچھِ ہا تِمن منٛز کوٗتاہ طاقت چھُ، تِم کِتھۍ مہراز چھِ۔" أمۍ ووٚن یِمن، دوٚپنکھ، "تُہۍ گٔژھِو سا پننٮ۪ن پننٮ۪ن مہرازن، تتہِ أنِو اکھ اکھ شرٛاپٕچ، مٔنٛگِو تِمن، یعنی کہِ چھُرۍ، ییٚمہِ سۭتۍ کینٛہہ سبزی کتراوو۔" ترٛٮ۪نوٕنی بیٚنٮ۪ن ووٚننکھ، دوٚپنکھ، "تُہۍ گٔژھِو پننٮ۪ن پننٮ۪ن مہرازن ؤنِو، اسہِ دِیِو سا شرٛاپٕچ اکھ اکھ۔" یِم وۄستہٕ درٛایہِ، یِم وۄستہٕ درٛایہِ۔ دپان ییٚلہِ یِم درٛایہِ، ہُہ گٔے ماسہِ ہُنٛد، ہُہ گٔے ہُمِس ویٚسہِ ہُنٛد، ماجہِ ہٕنٛزِ ویٚسہِ ہُنٛد۔ تہٕ یِمو ییٚلہِ تِمن ووٚن تتہِ پننٮ۪ن، یِمن سۭتۍ یِمن خانٛدر چھُ کرُن، پننٮ۪ن مہرازن، یِمو دِتۍ یِمن اتہِ سٹیٖلو شرٛاپٕچ اکھ اکھ اصل، دوٚپہس، "ادٕ پرواے چھُنہٕ کینٛہہ، نہِ۔" یِمو تُلۍ یِم سٹیٖلو شرٛاپٕچ زٕ تہٕ چھِ گرٕ کُن واپس پکان۔ ہُہ ییٚلہِ اوٚت وٲژ، یہِ چھِ دپان، "بہٕ کیٛاہ کرٕ وۄنۍ؟" یُتھُے وٲژ، أمۍ ترٛوو کمرس دروازٕ یوت یلہٕ تہٕ دپان، کاو ووٚتھُس اسان اسان، دوٚپنس، "بہٕ اوسُس اِنتظار چونُے کران، مےٚ ٲس پَے ژٕ یِکھ واپس۔" أمۍ دوٚپُس، "بہٕ آیس واپس، مگر مےٚ ووٚن پننِس مٲلِس، مےٚ تہِ ہسا چھُ اصل مہراز۔ میون مہراز تہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت، مےٚ چھُ وٕچھمُت، ییٚلہِ نہٕ زن مےٚ مہرازٕے چھُ کانٛہہ۔ ییٚلہِ مےٚ مٲلِس ووٚن اَپُز، مگر تٔمۍ ووٚن مےٚ، دوٚپُن، وۄنۍ اَن سا شرٛاپٕچ تَتہِ مہرازَس نِش، پنٛنِس مہرازَس وَن، مےٚ دِیِو شرٛاپٕچ اَکھ۔" دَپان، یہِ کاو چھُ أتی بِہِتھ۔ أمۍ دوٚپُس، "پَرواے چھُنہٕ کینٛہہ۔" دَپان، أمۍ تُج وُپھ، یہِ گوٚو بیٚیِس دارِ پٮ۪ٹھ۔ دَپان، یہِ اوس بَڑٕ اَصٕل ہَٹ بَنٲیِتھ أنٛدرٕ کَنۍ، بَڑٕ اَصٕل پٲڑ بَنٲیِتھ، سَجوٕنۍ پٲڑ۔ اَتھ آسہٕ دارِ زٕ ژور۔ یہِ گوٚو أتھۍ دارِ پٮ۪ٹھ۔ دَپان، اَتٮ۪ن ٲس رُمال اَکھ، أمۍ تُج یہِ رُمال تونٛتہِ منٛز، دِژنَس دٕنَن، اَمہِ منٛز پیوٚو سرٛاپٕچ پَتھر۔ کیٛاہ پیوٚو؟ سرٛاپٕچ پَتھر۔ دوٚپنَس، "تُل۔" یہِ گٔے حٲران۔ أمۍ ییٚلہِ سرٛاپٕچ اَتھَس کٮ۪تھ تُل، مگر أمۍ وٕچھ یہِ سرٛاپٕچ سٮ۪ٹھاہ، مطلب، اَصٕل سرٛاپٕچ بَنٲیِتھ۔ یہِ کَمیُک؟ اَتھ نقاشہٕ کھٲلِتھ اَتھ سرٛاپچَس۔ یہِ بَڑٕ، مطلب، قۭمتی سرٛاپٕچ۔ أتھۍ وٕچھِن نقشہٕ بَنٲیِتھ اَتھ سرٛاپچَس۔ دوٚپنَس، "نیر، نہِ یہِ سرٛاپٕچ۔" أمۍ تُل یہِ سرٛاپٕچ تہٕ درٛاے یہِ سرٛاپٕچ ہٮ۪تھ۔ ییٚلہِ یِم بیٚنہِ تور واژٕ وۄنۍ، یِم واژٕ اِکوَٹَے تہٕ گٔے وۄنۍ مٲلِس نِش، کیٛازِ ہُم آسہٕ گۄڈَے آمژٕ۔ یِمَن اوس تَمی ساتہٕ مٲلِس نِش، پنٛنِس بَب صٲبَس نِش برونٛٹھ کُن حٲضِر گژھُن، ییٚلہِ یِم ترٛٮ۪نوَے جمع گژھن۔ یِم ییٚلہِ اوٚتَن گٔیہِ تہٕ زِٹھ اَکھ ؤژھ، ہِنا، أمۍ تہِ دیُت سرٛاپٕچ، سِٹیٖل سرٛاپچا، اَصٕل بَڑٕ چمک ٲس اَتھ۔ ہُمۍ تہِ دیُت پَنُن سرٛاپٕچ تہٕ ہُمۍ کوٚڑ، ہُمۍ دوٚپ ہُمِس، دوٚپنَس، "ژےٚ اوٚنتھا کینٛہہ؟" ہُم وَژھَس بیٚنہِ زٕ، یِم چھِ پانہٕ ؤنۍ کَتھٕ کَران، اَکھ بیٚنہِ ؤژھ بیٚیِس بیٚنہِ، دوٚپہَس، "ہتا یہِ کیٛاہ سرٛاپٕچ اَنہِ؟ نہ، أمِس آسہِ جنٛگلَس منٛز کانٛہہ جِن وِن سَمکھیومُت، یہِ کیٛاہ سرٛاپٕچ اَنہِ؟" دَپان، أمۍ تُل، وارٕ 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 کوٚڑُن یہِ پٔتۍ کِنۍ، یہِ سرٛاپٕچ کَتٮ۪ن اوسُن تھوٚمُت، یہِ دیُتُن مٲلِس اَتھَس کٮ۪تھ۔ دَپان، ییٚلہِ أمۍ یہِ مٲلۍ، أمۍ سُنٛد یہِ سرٛاپٕچ وُچھ، أمِس ڈٔلۍ مغزٕے، یہِ گوٚو حٲران۔ أمۍ دوٚپ، دوٚپُن، "یہِ سرٛاپٕچ چھُنہٕ عام سرٛاپٕچ کینٛہہ، یہِ چھُ کَمہِ تانۍ شٲہی خاندانُک سرٛاپٕچ۔ یہِ چھُ کَمہِ تانۍ شٲہی خاندانُک سرٛاپٕچ، یہِ چھُیی نہٕ یورُک سرٛاپٕچ۔" یہِ گوٚو حٲران، یہِ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ ہُم بیٚنہِ أمۍ سٕنٛز تہِ گٔے حٲران، أمۍ اوٚن یہِ یُتھ سرٛاپچا، اوٚنُن کَتہِ؟ بہرحال، گٔے زٕ ژور دۄہ بیٚیہِ۔ أمۍ ووٚن یِمَن، دوٚپنَکھ پنٛنٮ۪ن پنٛنٮ۪ن کورٮ۪ن، دوٚپنَکھ، "تُہۍ کٔرِو سا کٲم، تُہۍ گٔژھِو سا پنٛنٮ۪ن پنٛنٮ۪ن مہرازَن نِش دوٚیمہِ لَٹہِ وۄنۍ۔ تُہۍ گٔژھِو پنٛنٮ۪ن مہرازَن نِش، تِمَن ؤنِو، مےٚ دِیِو وٲج اَکھ اَکھ، اَکھ اَکھ وٲج أنِو تَتہِ پنٛنِس مہرازَس نِش۔" ترٛٮ۪نوٕنی ووٚنُن۔ یِمو دوٚپُس، "چلو، ٹھیٖک چھُ۔" دَپان وۄستہٕ درٛایہِ۔ دَپان یۄس یہِ زِٹھ اَکھ ٲس، وٲژ یہِ پنٛنہِ ماسہِ نِش۔ أمۍ اوس ییٚتہِ أمِس پَنُن مہراز چھُ وٕچھمُت۔ ییٚلہِ یہِ اوٚت گٔے، ماسہِ دوٚپُس، "کیٛاہ دٔلیٖل؟ ژٕ کیٛازِ آیَکھ؟" دوٚپنَس، "یِتھ کٲٹھۍ ووٚن مٲلۍ، دوٚپُن، ژٕ وَن سا پنٛنِس مہرازَس، مےٚ دِ وٲج اَکھ، وٲج اَکھ دِ مےٚ۔" أمۍ دوٚپُس، "اَدٕ یہِ کۄس کَتھ چھِ؟" دَپان، یِم گٔے بازر، أنِکھ وٲج، سِٹیٖل ہِنٛز ہا، سَرتَلہِ ہِنٛز ہا، یہِ اَمہِ دۄہ چَلان اوس، تُجِکھ تہٕ دِژٕکھ أمِس وٲج۔ دَپان، ہۄپٲرۍ وٲژ ہیٖمال تہِ پنٛنِس مہرازَس نِش۔ أمۍ ووٚن، تٔمۍ تہِ ووٚن تٔمِس تَزِ ماجہِ، دوٚپنَس، "ژٕ کیٛاہ کَرنہِ آیَکھ یور؟" أمۍ دوٚپُس، "یِتھ کٲٹھۍ ووٚن مےٚ پنٕنۍ بابہٕ صٲبَن، پنٛنِس مہرازَس ہٮ۪سا وٲج۔" أمۍ تہِ تُج وٲج، دوٚپنَس، "کیٛاہ، اَدٕ ژےٚ کُس پَروایا چھُے، أسۍ دِمو وٲج۔" دَپان أمۍ تہِ أنۍ وٲج تہٕ دِژٕکھ أمِس تہِ وٲج۔ درٛایہِ یِم وۄنۍ گَرٕ کُن۔ دَپان ہُہ ییٚلہِ ہور وٲژ، أمۍ ترٛوو بیٚیہِ اَتھ جھونپڑی دروازٕ یَلہٕ اَتھ جنٛگلَس منٛز۔ دَپان کاو ووٚتھ أمِس، دوٚپنَس، سُہ وُچھنَس سٮ۪ٹھاہ خۄش، دوٚپنَس، "بہٕ اوسُس چونُے اِنتظار کَران۔" مگر یہِ وٕچھ أمۍ غمگیٖن۔ أمۍ دوٚپُس، "ژٕ کیٛازِ آز غمگیٖن؟" دوٚپنَس، "مےٚ ووٚن بابہٕ صٲبَن، وٲج ہٮ۪سا پنٛنِس مہرازَس۔" أمۍ دوٚپُس، "اَدٕ ژےٚ کُس غم چھُے؟ وٲج یہِ کۄس کَتھ چھِ؟ بہٕ دِمہٕ وٲج۔" دوٚپنَس، "بَس، تیٚلہِ چھُنہٕ مےٚ غم کٕہٕنۍ۔" دَپان، یہِ گوٚو أتھۍ دارِ پٮ۪ٹھ بیٚیہِ، اَتٮ۪ن بیٚیہِ رُمالہٕ اَکھ، أمۍ تُج یہِ رُمال، أمۍ دِژ اَتھ رُمالہِ دٕنَن، اَتہِ پیٚیہِ وٲج۔ مگر یِہوٚے وٲج کَمِچ پیٚیہِ؟ سۄنہٕ سٕنٛز وٲج۔ اَتھ اوس واریاہ قۭمَتھ، اَتھ واجہِ۔ تُجِن تہٕ دِژنَس۔ أمۍ ییٚلہِ یہِ وٕچھ، یہِ تہِ گٔے حٲران۔ أمِس ما ٲس پَیی سۄن کیٛاہ گوٚو ہُہ، مگر حٲران گٔے یہِ کہِ یہِ کاو کَتہِ چھُ یِم چیٖز اَنان۔ ٲخٕر کار وٲژ یہِ تہِ گَرٕ، تہٕ ییٚلہِ یِم ترٛٮ۪نوَے بیٚنہِ رَلییہِ، تہٕ واژٕ یِم پنٛنِس مٲلِس نِش، بابہٕ صٲبَس نِش۔ دَپان، ہُمہِ بَجہِ اَکہِ تُج وٲج، دِژٕن أمِس۔ أمۍ ییٚلہِ وٕچھ، اَصٕل واجہِ ہَن۔ دوٚیمہِ اَکہِ تہِ ییٚلہِ وٲج دِژ، ییٚلہِ أمۍ زٔریٖنَن وٲج کٔڑ نٮ۪بَر، أمۍ ییٚلہِ یہِ بابہٕ صٲبَس پنٛنِس اَتھَس منٛز ترٛٲو، یہِ گوٚو حٲران۔ أمۍ دوٚپ، "یہِ وٲج چھَنہٕ عام وٲج کینٛہہ، یہِ چھِ کَمہِ تانۍ شٲہی خزانہٕ منٛز یہِ وٲج درٛامٕژ۔ یہِ چھِ کَمہِ تانۍ شٲہی خزانہٕ منٛز یہِ وٲج درٛامٕژ۔" یہِ گوٚو ترٛٮ۪ن تہٕ تُرٛواہَن منٛز۔ یہِ گوٚو ترٛٮ۪ن تہٕ تُرٛواہَن منٛز۔ أمۍ سوٗنٛچ، دوٚپُن، "شاید چھُ کُس تام جان نفر أمِس میٛانہِ کورِ سَمکھیومُت، أمۍ چھُ سُے پَسنٛد کوٚرمُت پَنُن مہراز۔" بہرحال، گژھان چھِ بیٚیہِ پانٛژھ ٲٹھ دۄہ، تہٕ ٲٹھِ دۄہہِ ووٚن أمۍ یِمَن بیٚیہِ پنٛنٮ۪ن کورٮ۪ن، دوٚپنَکھ، "وۄنۍ کَرٕ بہٕ تُہٕنٛدٮ۪ن مہرازَن سۭتۍ مُلاقات، تِم أنِوکھ سا یوٗرۍ۔" دَپان، یہِ زِٹھ اَکھ ؤژھ تہٕ گٔے۔ وٲژ پنٛنِس مہرازَس نِش۔ أمۍ ووٚن تِمَن تَتہِ، دوٚپنَکھ، "مےٚ ہَسا ووٚن بابہٕ صٲبَن، ژٕ اَنُن سا آز پَنُن مہراز یوٗرۍ، بہٕ کَرٕ تٔمِس سۭتۍ مُلاقات۔" أمِس ووٚن تَتہِ تَزِ ماجہِ، یعنی کہِ ماسہِ، دوٚپنَس، "ژٕ کَر کٲم، ژٕ بیٚہہ راتَس ییٚتۍ، سُہ چھُ اوٗرۍ گوٚمُت، سُہ تہِ واتہِ شام تانۍ، صُبحن وۄتھ تہٕ نِن پانَس سۭتۍ۔" أمۍ دوٚپُس، "ٹھیٖک چھُ۔" دَپان، ہُہ تہِ ییٚلہِ پنٛنِس مہرازَس نِش وٲژ، أمۍ تہِ ووٚن تَتہِ تِمَن، تٔمۍ سٕنٛزِ، تٔمِس ماجہِ، یۄس نہ دوٚیِم اَکھ ٲس ہیٖمال، دوٚپنَس، "مےٚ ووٚن بابہٕ صٲبَن آز اَنُن پَنُن مہراز یوٗرۍ مےٚ نِش، بہٕ کَرٕ تٔمِس سۭتۍ مُلاقات۔" أمۍ دوٚپُس، "پَرواے چھُنہٕ کینٛہہ، سُہ چھُ وٕنکٮ۪س اوٗرۍ گوٚمُت، بیٚہہ ژٕ راتَس تہٕ صُبحن نِن پانَس سۭتۍ۔" بیٖٹھ یہِ تہِ راتَس أتۍ۔ ہُمۍ کٔر کٲم، ہُہ تہِ ؤژھ تہٕ درٛایہِ۔ ہُہ ییٚلہِ اور وٲژ اَتھ جنٛگلَس منٛز، أمۍ ترٛوو وۄنۍ وارٕ وارٕ، اَمہِ دۄہ پھٔٹۍ مٕتیو کۄٹھیو اَتھ دروازٕ یَلہٕ۔ دَپان، اَتہِ وٕچھُن کاو، کاو ووٚتھ تھوٚد، یہِ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ دوٚپنَس، "بہٕ اوسُس چونُے اِنتظار کَران، مگر ژٕ چھَکھ آز زیادَے غمگیٖن۔ کیٛاہ دٔلیٖل؟" أمۍ دوٚپُس، "آز ہٮ۪کَے نہٕ کِہیٖنۍ ؤنِتھ۔" دوٚپنَس، "ژٕ وَن مےٚ، ژٕ کیٛازِ چھَکھ غمگیٖن؟" دوٚپنَس، "مےٚ ووٚن بابہٕ صٲبَن، ژٕ اَنُن سا پَنُن مہراز یور، بہٕ کَرٕ تٔمِس سۭتۍ مُلاقات۔ مگر مےٚ چھُنہٕ مہرازَے، بہٕ کُس نِمَن تٔمِس نِش؟ بہٕ دَپہٕ ہا تٔمِس مےٚ چھُ اَکھ کاو کوٚرمُت پَسنٛد، اَکھ جانوَر کوٚرمُت پَسنٛد، یُس زَن کاوٕ سٕنٛزِ شکلہِ چھُ۔ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ تٔمِس؟" أمۍ دوٚپُس، "کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، پَکھ ژٕ۔ ژےٚ چھُسے بہٕ پَسنٛد آمُت، مےٚ چھَکھ ژٕ قبوٗل، ژےٚ چھُسے بہٕ قبوٗل۔" دَپان یِم ؤتھۍ تہٕ درٛاے۔ چھِ وۄنۍ یہِ پَکان، مگر یِم چھِ وۄنۍ پَکان بَڑٕ مَزٕ سان وَتہِ۔ مگر أمِس چھُنہٕ حال ہوشا بِچارِ کِہیٖنۍ۔ یہِ چھِ دَپان، "بہٕ ییٚلہِ مٲلِس نِش واتہٕ، تَتہِ کیٛاہ ہاوَس؟" دَپان یِم چھِ پَکان، مگر یِم درٛاے کالَے۔ کیٛاہ درٛاے؟ کالَے۔ صُبحَس پٔتۍ درٛاے نہٕ یِم۔ أمۍ دوٚپُس، "وَلہٕ، جنٛگُل چھُ دوٗر۔" یہِ اوس دوٗرٕے پَہَن۔ دوٚپنَس، "وَلہٕ، أسۍ پَکو تہٕ أسۍ واتو صُبحَس تانۍ۔" دَپان یِم چھِ پَکان، دَپان صُبحَس ییٚلہِ اَڑٕ پھوٚل گاش لوٚگ یِنہِ تہٕ یِم وٲتۍ أکِس کٔدلَس پٮ۪ٹھ۔ اَتہِ چھُ اَکھ بوٚڑ بارٕ کٔدلہٕ اَکھ، اَتہِ چھُ دٔریاو۔ کیٛاہ چھُ؟ دٔریاو۔ یہِ کھوٚت أتھۍ دٔریاوَس پٮ۪ٹھ۔ أمۍ ووٚن أمِس، دوٚپنَس، "ژٕ دِتہٕ مےٚ دَکہٕ، بہٕ گژھٕ یَتھ دٔریاوَس منٛز، بہٕ کَرٕ ہا سرٛان۔" ہُمۍ دوٚپُس، "ہے، ژٕ کیٛاہ چھُکھ مےٚ وَنان؟ بہٕ کیٛازِ دِمَے ژےٚ دَکہٕ؟" یہِ چھُ کاو وَنان، کٔمِس چھُ وَنان؟ أمِس پنٛنہِ کٲشِر پٲٹھۍ أمِس زٔریٖنَس۔ دوٚپنَس، "ژٕ دِ مےٚ دَکہٕ، بہٕ گژھٕ یَتھ منٛز، بہٕ کَرٕ سرٛان، اَتی گژھٕ بہٕ اَمہِ کھۄتہٕ تہِ خوٗبصوٗرت تہٕ بہٕ پَکہٕ پَتہٕ ژےٚ سۭتۍ۔" أمۍ دوٚپُس، "نہ، بہٕ کیٛاہ دِمَے، ژٕ کیٛاہ سرٛان کَرَکھ؟ ژٕ کَرَکھ سرٛان، ہِشی کَتھا چھِ، ژٕ چھُکھ ہُتھ کٔنۍ تہِ کرٛہنُے تہٕ مےٚ سۭتۍ پَکَکھ تہٕ یِتھ کٔنۍ تہِ کرٛہنُے، ہُتھ کٔنۍ تہِ چھُکھ جانوَرٕے تہٕ یِتھ کٔنۍ جانوَرٕے، وۄنۍ کیٛاہ دَکہٕ؟" أمۍ کٔر یہِ مجبوٗر، دوٚپنَس، "ژٕ دِ مےٚ دَکہٕ، بہٕ گژھٕ یَتھ آبَس منٛز تہٕ بہٕ گژھٕ تھوڑا صاف پَہَن، مےٚ چھُ زیادٕ مَل، مےٚ چھُ زیادٕ کرٛیٚہنیر۔" مۄخصر أمۍ دیُت أمِس دَکہٕ۔ أمۍ ییٚلہِ أمِس دَکہٕ دیُت، یہِ گوٚو گِلَن گِلَن، یہِ گوٚو اَتھ دٔریاوَس منٛز۔ مگر أمۍ ییٚلہِ نظر دِژ بۄن کُن، اَتہِ وُچھ أمۍ آبَس خطرناک دَکہٕ۔ أمۍ نیوٗ یہِ کاو آبَن پانَس سۭتی وُڑٲیِتھ۔ کیٛاہ نیوٗن؟ پانَس سۭتی وُڑٲیِتھ۔ یہِ چھِ دِوان کرٛٮ۪کہٕ۔ کیٛاہ چھِ دِوان کرٛٮ۪کہٕ؟ دَپان چھُ، "ہاے افسوٗس، مےٚ کیٛازِ دیُت أمِس دَکہٕ، مےٚ کیٛازِ مٲنۍ أمۍ سٕنٛز کَتھ؟ یہِ گوٚو اَتھ آبَس منٛز۔ وۄنۍ اوس نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ تہِ پرواے، بہٕ نِمہٕ ہن یہِ مٲلِس نِش، ہاوہس، یا یہِ ژلہِ ہا وتہِ، بہٕ ونہٕ ہا مٲلِس کینٛہہ پھنٛد، مےٚ سمکھیوو یہِ نہٕ کانٛہہ وُنِس تانۍ، مگر مےٚ کھوٚت بوٚڑ بارٕ گۄناہ، یہِ کاو موٗد، یہِ گوٚو دٔریاوس منٛز۔" دپان، یوٗت کال پوٗرٕ گاش آو، ییٚلہِ پوٗرٕ گاش آو، ہوٚتہِ درٛایہِ ہُم بیٚنہِ زٕ أمۍ سٕنٛز پنٕنۍ پنٕنۍ مہراز ہٮ۪تھ، وۄنۍ آو نا صُبحس گاش، درٛایہِ تِم پنُن گرٕ کُن، پننِس مٲلِس نِش۔ دپان، یہِ چھِ برونٛٹھ پہن پکان، مگر یہِ چھِ ودان، أمِس چھُ أچھو کِنۍ اوٚش وَسان۔ دَپان، یہِ پٔچ برونٛٹھ پَہن تہٕ اَتہِ وُچھ أمۍ بُتھِ سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت نوجوانہ اکھ بادشٲہی لباس لٲگِتھ، یِہوٚے وُچھُن کَنہِ پٮ۪ٹھ بِہِتھ۔ أمۍ ترٛٲو أمِس کُن نظر تہٕ مگر درٛایہِ سیوٚدُے۔ أمۍ کوٚرُس آلو۔ دوٚپنَس، "ژٕ کیٛازِ درٛایَکھ سیوٚدُے؟ ژٕ کیٛازِ رُکییَکھ نہٕ ییٚتٮ۪ن؟" دوٚپنَس، "ژٕ کیٛازِ درٛایَکھ سیوٚدُے؟ ییٚتٮ۪ن کیٛازِ رُکییَکھ نہٕ؟" أمۍ دِژ پَتھ کُن نظر، أمۍ ووٚن نہٕ أمِس کِہیٖنۍ، یہِ پٔچ بیٚیہِ سیوٚدُے۔ ہُمۍ دِژٕس بیٛاکھ کرٛٮ۪کھ، دوٚپنَس، "ژٕ رُک أتی، ژےٚ پرٛزنوتھَس نا بہٕ کُس چھُس؟ بہٕ چھُس چون مہراز، یُس ژےٚ پَسنٛد کوٚرُتھ، یُس ژےٚ مٲلِس نِش چھُے نیُن، ییٚمِس چٲنِس مٲلِس، ییٚمِس سۭتۍ مُلاقات چھُ کَرُن۔" أمۍ ییٚلہِ یہِ بوٗز، یہِ گٔے حٲران، یہِ پھِر واپَس۔ أمۍ دوٚپ أمِس، "مےٚ زَن آو نہٕ سَمٕجھ۔" دوٚپنَس، "ییٚمِس کاوَس ژےٚ دَکہٕ دیُتُتھ، یُس آبَس منٛز گوٚو، بہٕ چھُس سُے۔" دوٚپنَس، "دراصل چھُس بہٕ اَکہِ مُلکُک شہزادٕ اَکھ، بادشاہ اَکھ، اَکہِ مُلکُک بادشاہ، شہزادٕ، یعنی کہِ أکِس بادشاہ سُنٛد نیٚچوٗ۔" أمۍ دوٚپُس، "یہِ کیٛاہ دٔلیٖل کاو؟" دوٚپنَس، "بوز، اَکہِ دۄہ آو سٲنِس مُلکَس منٛز اَکھ جادوٗگر اَکھ۔ اکھ جادوٗگر آو سٲنِس مُلکَس منٛز تہٕ تٔمۍ وَنیو مےٚ پنٛنِس، یُس اَسہِ شٲہی خزانہٕ اوس، بہٕ ہسا اَژٕ چٲنِس شٲہی خزانَس منٛز۔ مےٚ دِیِو اَتہِ نوکری۔ مگر ییٚلہِ مےٚ بوٗز، یہِ چھُ جادوٗگر اَکھ، مےٚ نہ سا دِژ نہٕ تٔمِس تَتہِ نوکری کینٛہہ، مےٚ دیُت نہٕ تٔمِس تور اَژنہٕ، اَندَر اَژنہٕ کِہیٖنۍ۔ ٹوٹلی دیُتمَس نہٕ اَندَر اَژنہٕ کِہیٖنۍ، مےٚ ہسا کَرنوو سُہ گِرفتار۔ ییٚلہِ سُہ گِرفتار گوٚو، تٔمِس ہسا کھٔژ شرارت، تٔمِس اوس جادوٗ، تٔمۍ کوٚر پنٛنِس پانَس جادوٗ، بنووُن پانَس خبر کیٛاہ جانوَر بَنووُن کیٛاہ، سُہ ژوٚل، مگر مےٚ دیُتُن پھۄکھ، مےٚ نیوٗن بنٲیِتھ کاو۔ مےٚ بنووُن کاو، مگر تٔتی تھووُن شرط، دوٚپُن، "ژےٚ گژھی وۄنۍ تَمہِ دۄہ اِنسان بنُن واپس، توٚتانۍ گژھی نہٕ بنُن۔ اکھ غریٖب خاندانٕچ لڑکی کانٛہہ گژھِ ژےٚ سۭتۍ محبت کرٕنۍ، یۄس ژےٚ سۭتۍ یژھِ خانٛدر کرُن، ییٚمِس سۭتۍ ژٕ خانٛدر یژھکھ کرُن، سۄ گژھِ آسٕنۍ غریٖب خاندانٕچ لڑکی، بیٚیہِ گژھِ نہٕ تٔمِس شکل صوٗرت آسٕنۍ کِہیٖنۍ۔ سۄے ییٚلہِ ژےٚ دَکہٕ دِیی، سۄے گژھِ ژےٚ کُنہِ جایہِ دٔریاوَس منٛز ژھٕنٕنۍ، اَدٕ ہسا یِکھ ژٕ پنٛنہِ شکل صوٗرتَس منٛز واپس، پنٛنِس روٗپَس منٛز واپس۔" تہٕ بہٕ اوسُس اِنتظار کران، مےٚ ٲسۍ ییٖتۍ ؤری گٔمٕتۍ تَتھ جھونپڑی منٛز بِہِتھ، مگر ییٚلہِ ژےٚ دروازٕ اَکہِ دۄہ ترٛووُتھ، ژٕ اَندَر ژایَکھ، مےٚ گوٚو تٔتی گۄڈٕنٮ۪تھٕے کھے مےٚ دِلَن گرٛاے کہِ ژٕ اگر بہٕ بناوَتھ، ژٕے بناوَتھ بہٕ پَنٕنۍ مہرِنۍ۔ ژےٚ سۭتۍ کَرٕ بہٕ نِکاح۔ پَتہٕ ییٚلہِ ژےٚ اورَے ووٚنُتھ، بہٕ کیٛاہ چھَس تلاش کَرنہِ درٛٲمٕژ، مےٚ دوٚپ، "شُکُر خۄدایَس کُن، بہٕ تہِ یِمہٕ پنٛنِس شکل صوٗرتَس منٛز واپَس تہٕ نِکاح کَرٕ بہٕ ژےٚ سۭتۍ۔" یہِ چھِ میٛٲنۍ دٔلیٖل۔" دَپان، یہِ گٔے سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ دَپان، تُلُن تہٕ پَکنووُن مہراز پانَس سۭتۍ۔ دَپان، ہُم بیٚنہِ زٕ آسہٕ توٚتانۍ گَرٕ واژمٕژ، تِہِنٛدۍ مہراز ٲسۍ أمِس بابہٕ صٲبَس برونٛٹھ کَنہِ بِہِتھ، یہِ اوس آنٛگنَس منٛز چارپایہِ پٮ۪ٹھ بِہِتھ، ہُم تہِ ٲسۍ تٔتنٕے بِہِتھ تہٕ یِم ٲسۍ کَتھا باتھا کَران۔ تہٕ دَپان، یورٕ چھِ پَکان کۄس؟ أمۍ سٕنٛز لۄکٕٹ کوٗر زٔریٖن۔ دَپان، ییٚلہِ اوٚتَن وٲژ، أمِس وُچھُن بادشاہ اَکھ سۭتۍ، بادشٲہی لِباسا لٲگِتھ، سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت نوجوان۔ دَپان، ییٚلہِ یہِ اوٚتنَس ووت، یِم گٔے ہکا بکا سٲری۔ أمۍ سٕنٛز یِم بیٚنہِ زٕ تہِ گٔے تھوٚد ؤتھِتھ، یہِ تہِ گوٚو تھوٚد ؤتھِتھ پانہٕ۔ یہِ چھُ دَپان، أمِس ہا یہِ سۭتۍ چھُ، یہِ کُس چھُ سۭتۍ؟ یہِ چھُ واقعی کانٛہہ بادشاہ۔ دَپان، ییٚلہِ اوٚت ووت، أمۍ بیٚہنوو یہِ تہِ پَتھر۔ دَپان، پرٛژھُن یِمَن، ہُمَن دۄن اوسُن پرٛژھمُت تہٕ پرٛژھُن أمِس۔ أمۍ دوٚپُس، بہٕ چھُس اَکہِ مُلکُک بادشاہ۔ دَپان، ییٚلہِ أمۍ بوٗز، یہِ کَمہِ مُلکُک بادشاہ چھُ، دَپان، أمِس بُزرگَس ڈٔلۍ ہوشی، أمِس ڈٔلۍ مَغزٕے۔ تہٕ ہُم بیٚنہِ زٕ تہِ، یِم چھِ سونٛچان، دَپان چھِ، کاش، سون سُہ کُل تہِ اگر پیوٚمُت آسہِ ہا أتھۍ جنگلس کُن، از آسہِ ہن اسہِ تہِ بادشاہ سمکھیمٕتۍ، سٲنۍ مہراز تہِ آسہِ ہن از بادشاہ۔ کۄم چھِ سونٛچان؟ أمۍ سٕنٛز یِم بیٚنہِ۔ مگر قٕسمتس کیٛاہ کرن؟ أمِس اوس تقدیٖر اصل، أمِس اوس قٕسمت اصل اللہ تعالیٰ ہن تھوٚمُت۔ أمِس گوٚو مُلاقات بادشاہس سۭتۍ تہٕ یہِ بنے أکِس بادشاہ سٕنٛز زنان، یعنی کہِ أکِس بادشاہ زادس سۭتۍ گٔے أمۍ سٕنٛدۍ نکاح۔ دپان، ٲخٕر کار کٔرِکھ یِمن نکاح أتی تہٕ دپان، نی یِمو پننہِ پننہِ ماہرنہِ پنُن پنُن گرٕ تہٕ دپان، أمۍ بادشاہن تہِ نی، أمۍ شاہزادن تہِ نی پنٕنۍ خاندارِنۍ پننِس مُلکس منٛز تہٕ بنے یہِ تتہِ تمہِ مُلکٕچ، مٲنِو تُہۍ، ملکہ تہٕ روٚٹ أمۍ تمہِ مُلکُک تاج کلس پٮ۪ٹھ۔ میانیو دوستو، یہِ ٲس أزِچ دٔلیٖل۔ اَسہِ چھِ اُمید تۄہہِ آسہِ یہِ دٔلیٖل پسنٛد آمٕژ۔ انشاء اللہ الرحمن گژھو جلدی تُہنٛدِس خدمتس منٛز یِژھٕے مزٕدار کٲشِر دٔلیٖل ہٮ۪تھ حٲضِر۔ توٚتانۍ کٔرۍزیو انتظار۔ ٲسِن اجازت۔ خدا حافظ۔